Ga̱a canica̱j Jacob nda̱a yoꞌóó Canaán, ne̱ nucua̱j ndoꞌo cachíín niꞌya̱j soꞌ tinanuj rá soꞌ man Yaꞌanj da̱j cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj rihaan soꞌ quiꞌya̱j Yaꞌanj se lu̱j cheꞌé soꞌ, ne̱ gu̱un ri̱i̱ ndoꞌo nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ soꞌ quiꞌya̱j Yaꞌanj, ne̱ se̱ quisíj yuvii̱ quiꞌya̱j cuentá yuvii̱ man nij soꞌ maꞌ. Ne̱ taj Jacob cachíín niꞌya̱j Jacob rihaan Yaꞌanj a: Ti̱nanii so̱ꞌ mán ꞌu̱nj rihaan tinúú ꞌu̱nj Esaú rugua̱nj. ꞌO̱ se chuꞌvíꞌ ꞌu̱nj se vaa ꞌnaꞌ Esaú cunu̱ꞌ soꞌ ga̱ nij tucua̱ ꞌu̱nj ado̱nj. Rangaꞌ ꞌó güii, ne̱ naquiꞌyaj chre̱ꞌ Jacob 220 tana do̱ꞌ, 220 matzinj do̱ꞌ, 30 camelló do̱ꞌ, 50 scúj do̱ꞌ, 30 burró do̱ꞌ, rque̱ soꞌ man Esaú a. Quiꞌyaj Jacob ꞌo̱ ꞌo̱ xꞌneꞌ xcuu, ne̱ nda̱a ꞌo̱ ꞌo̱ xꞌneꞌ cutaꞌ ya̱a̱n soꞌ rihaan soꞌ ga̱ se‑mo̱zó soꞌ a. Cataj Jacob da̱j cata̱j xnaꞌanj nij se‑mo̱zó soꞌ rihaan Esaú a: Jacob me síí caꞌnéé nij xcuu nihánj rihaan so̱ꞌ, Esaú, ne̱ ꞌnaꞌ Jacob rej xco̱ núj, ne̱ raꞌya̱nj nama̱n soꞌ a. Guun rá Jacob se vaa nij rasu̱u̱n yoꞌ quiꞌya̱j se vaa veꞌé nari̱ꞌ tuviꞌ soꞌ ga̱ tinúú soꞌ Esaú a. Ma̱an nii̱ yoꞌ guun ya̱a̱n daán Jacob xcuu ga̱ nij tuviꞌ soꞌ quiꞌyaj Jacob a. Ga̱a quináj o̱rúnꞌ maꞌa̱n Jacob, ne̱ caꞌnaꞌ ꞌo̱ snóꞌo, ne̱ tuguáj tuviꞌ ndoꞌo soꞌ ga̱ Jacob nda̱a se nichrunꞌ rá ranga̱ꞌ, ne̱ ya̱ quiꞌyaj snóꞌo se lu̱j ga̱ Jacob a. Ne̱ cataj snóꞌo a: Ga̱a rque̱ cuꞌna̱j so̱ꞌ Jacob, tza̱j ne̱ ya̱j me se cuꞌna̱j so̱ꞌ Israel, cheꞌé se a̱j tuguáj tuvíꞌ so̱ꞌ ga̱ Yaꞌanj do̱ꞌ, ga̱ yuvii̱ do̱ꞌ, ne̱ quiꞌyaj canaán so̱ꞌ ado̱nj, taj snóꞌo a. Síj ga̱a ne̱ nariꞌ tuviꞌ Jacob ga̱ nij tucua̱ soꞌ a. Ga̱a queneꞌen Jacob tinúú soꞌ Esaú, ne̱ nica̱j Esaú 400 snóꞌo ꞌnaꞌ Esaú rihaan Jacob a. Ne̱ quiꞌyaj Jacob vi̱j xꞌneꞌ yuvii̱ ga̱ nij tucua̱ soꞌ, ne̱ quináj nica̱ soꞌ Raquel ga̱ taꞌníí soꞌ José xꞌneꞌ noco̱ꞌ xco̱ rej caꞌve̱e veꞌé doj tu̱mé soꞌ man ro̱j soꞌ a. Ga̱a queneꞌen Jacob man Esaú, ne̱ guun ya̱a̱n soꞌ, ne̱ chi̱j canicunꞌ ru̱j soꞌ nda̱a canó rihaan soꞌ rihaan yoꞌóó a. Ne̱ yo̱o caꞌanj Esaú nda̱a rej ꞌnaꞌ Jacob, ne̱ nariꞌ tuviꞌ ro̱j soꞌ a. Guun niha̱ꞌ uxrá rá ro̱j soꞌ quinariꞌ tuviꞌ ro̱j soꞌ, ne̱ nanánj chá tuviꞌ ro̱j soꞌ, ne̱ taꞌvee ro̱j soꞌ a. Ne caꞌve̱j rá Esaú taꞌaa soꞌ nij xcuu rqué Jacob man soꞌ maꞌ. Tza̱j ne̱ cataj Jacob rihaan Esaú a: Rqué ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ taꞌaa so̱ꞌ nij xcuu, cheꞌé se ase me rá ꞌu̱nj neꞌén ꞌu̱nj rihaan Yaꞌanj me rá ꞌu̱nj neꞌén ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ, cheꞌé se veꞌé quiꞌyáá so̱ꞌ ga̱ ꞌu̱nj a. Cataj Jacob se vaa gu̱un ya̱a̱n Esaú rihaan soꞌ caꞌa̱nj Esaú, ne̱ síj ga̱a ne̱ va̱j Jacob a. ꞌO̱ se ninaj nij daán soꞌ xcuu ga̱ nij taꞌníí soꞌ, ne̱ xeꞌ man nij soꞌ cheꞌé se ga̱nꞌ ndoꞌo caꞌnaꞌ nij soꞌ a. Cheꞌé dan nana̱j doj cachéé nij soꞌ a. Ne̱ caꞌanj nij tucua̱ Jacob chumanꞌ cuꞌna̱j Sucot ca̱yáán nij soꞌ, ne̱ cachén do̱j güii, ga̱a ne̱ cataj Yaꞌanj rihaan Jacob se vaa caꞌa̱nj ca̱yáán Jacob chumanꞌ cuꞌna̱j Betel a. Ne̱ Betel me rej caꞌnuꞌ soꞌ ga̱a rque̱ ga̱a queneꞌen soꞌ ꞌo̱ chruun xríín nicu̱nꞌ rihaan yoꞌóó, ne̱ quisíj nda̱a xta̱ꞌ a. Ya̱j me se caꞌanj nu̱ꞌ nij tucua̱ Jacob rej Betel, ne̱ cuneꞌ Jacob chraan altar rej Betel yoꞌ rihaan Yaꞌanj a. Cachén queꞌe̱e̱ güii, ga̱a ne̱ cavii uún nij soꞌ chumanꞌ Betel caꞌanj nij tucua̱ Jacob, ne̱ dan me se nu̱u̱ rque̱ Raquel, ne̱ va̱j nij soꞌ chrej, ne̱ cuchruj noꞌ neꞌej sno̱ꞌo, tza̱j ne̱ caviꞌ maꞌa̱n noꞌ na̱nj ado̱nj. Ne̱ Benjamín cuꞌna̱j neꞌej quiꞌyaj Jacob, ne̱ cachinꞌ Jacob man Raquel tuꞌva chrej va̱j nda̱a chumanꞌ cuꞌna̱j Belén a. Ne̱ caꞌanj uún Jacob, ne̱ cuchiꞌ soꞌ chumanꞌ Hebrón, ne̱ dan me se ya̱nj rej soꞌ Isaac chumanꞌ yoꞌ a. Tza̱j ne̱ cachén doj, ga̱a ne̱ caviꞌ Isaac ga̱a quisíj soꞌ 180 yoꞌ, ga̱a ne̱ cachinꞌ Jacob ga̱ Esaú man rej ro̱j soꞌ a.